Assalamualaikum. Pak Kades. Salam sehat. Berapa ikok, Mbah, sapinyo? Cuma sapinyo wong nitip kok, Pak. Ya. Kagek sore diambil, Pak. Oh, itu motong, ya? Ya. Oh, ini nitip ini. Oh, nitip. Baru lagi, Pak, anak. Tapi tidak bersentuhan. Kalau dari yang lama gitu. Asli dari Jepara. Iya, ini. Sendirian? Lama aku kat sini, Pak. Sendirian. Di sini sendirian? Melok Pak Yanto, iya. Pak Yanto mana? Pak Yanto Rindam yang pensiun sekarang. Oh, itu. Jepara, jauh Jepara. Jauh. Semarang, Pak, Semarang. Iya, Semarang sih, Pak. Jeparanya? Daerah Pecangaan, Pak. Daerah mana? Pecangaan. Pecangaan. Pabrik goni zaman dulu, Pak. Itu ya, Jepara. Lampu ya. Hilang, Bu. Oh, jadi dak pernah ini, hubungan ke situ dak pernah? Enggak pernah. Oh, sudah berapa tahun, Pak? Semulai ini, oh, Pak, yang mulai ke sini tuh. Enggak jualan itu. Keluarganya di Jepara seluruhnya? Iya, Pak. Masih Jepara? Iya. Geng, Pak. Desa Renggeng. Iya. Desa Renggeng. Renggeng apa tadi? Nah, apa tadi katanya? Di sini sendirian, Mbah? Sendirian, Bu, aku. Keluarganya enggak pernah nanya? Enggak. Sampai sini enggak tahu, Pak. Oh, enggak tahu? Anak-anak aku enggak tahu, Pak. Anak Bapak berapa, Pak? Belum pernah sekali. Kalau saya carikan keluarganya, mau? Enggak tahu, Pak. Ada kepala di sini aku, Pak. Aku tinggal telepon situ nanti. Iya. Ini. Aku maklum, Pak, ya, ini tak buka wadiku, Pak, ya. Aku pengen kaya wong-wong ini, masa aku gawe, ya, ini maaf ya, Pak. Beli sapi, tahu-tahu sapinya aku balik dijual wong omah. Jadi aku udah malas, Pak. Sudah lama tinggal di sini, Mbah? Lama, Bu, aku, Bu. Sudah berapa tahun, Mbah? Mulai bikin PLTU itu aku di sini, Bu. Oh, PLTU, pas PLTU. PLTU tahun 80, 84 ya. Iya. Ya. 2 tahunan, Bu. 2 tahun. Sebelumnya? Sebelumnya dulu di Danrel, di ini pucuk dulu, Bu. Kalau ngingon sapi ini udah berapa tahun, Mbah? Pindah-pindah aku punya ini sapi, Bu. Pindah-pindah, tapi tidurnya sama sapi juga gitu? Iya, sama sini, Bu. Oh, kenapa Mbah milihnya tidur sama sapi, Mbah? Takut tak diambil uwong, Bu. Oh, takut diambil orang. Kagek yang punya, kalau kena marah aku ketempuhan. Ya, betul. Ini jadi sapinya titipan ya, Mbah, ya? Titipan. Kagek sore diambil, Bu, potong yang tua-tua itu. Oh. Kagek yang kecil-kecil. Mbah dapat berapa, Mbah? Mbah dikasih. Dapat sikok itu, Pak. Oh, sikok ya. Dari ini ya, dari hasil bulan, itu, Pak, aku nih, uwongnya titip itu. Main rumah saringan mau uwongnya ke sini. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.